Chakpegitchak wangalo mesae, metrarang sko, kototo mepote, ganding chinding kambe baksa nitoate, dak mesokpaenga jatangkora songone. Muninang tokana, wa·chik metrarangna, dongjana nikjana metra silanan, maichi tokin bimang, Selan gula bibat, nitoa achuk me·parang. Jako jaksangko gane, nachalo nadirongko, nitoan gun baksa oning rasongko. Dakmandako gane, achuk nakra kra mesoke, wachuang bindak bewalko anchung rupunge. Kangkario sekiko, gitoko rikitoko, hai tulbajak ritinge, mesoka najaka. Mandera·ko man·na kragipa, an·chingni mongsonge sokgipa Madam Agatha K Sangma, aro uni ka·sara ma·gipa, an·chingni Chief Minister-ni ma·gipa, aro mandera·ko man·na kragipa an·chingni block-ni president, aro block-ni NPP-ni district vice president, Tengwan Sangma, aro Jagadish Hajong, aro NPYF-ni General Secretary Walden Marak, aro dais-o jerangan asongenga, aro dingtangmancha anga da·alo angni ia songni, Bollengre songni angni pilak ma·gba pagbarangchi anga kema bi·chengna sika, da·alo niamo pangchake mingna, na·songna namnama chair-rangko namnama dike asonganiko meeting-o parisona man·jaha. Asolde election-ni niamrang donga, expenditure-rang mesokna nanga, uni gimin komie chinga chair-ko mesokna ga·akaha. Uni gimin anga gimikna, gimikni pal kemako bi·chengna sika. Dingtangmancha anga da·alo ia attamo Nokgipa Isolko mittelna sika, angna namgipa salko, cholko on·anina, ia Bollengre songona angko dingtangmancha Nokgipa ia meeting-ko chu·sokatanina. Aro dingtangmancha anga madam-koba mittelna sika, bini gamchatgipa somaiko, party-na dangdike on·na saksa seat ge·sako ino man·pakan ine mingna biaba krenge somaiko ra·e i·banina dingtangmancha madam nang·koba anga mittelna sika. Aro bini ka·sara ma·gipakoba, manikoba. Je ong·bo, na·song gimikan ma·sia, 2018-o anga NPP candidate-o chakatachim, ia Bollengre pilak angni ka·sara ma·gba pagbani kra gita vote-ko anga man·a, aro ia manderangko anga mamung saloba gualna man·ja. Angni ka·sagipin dingtangmancha Bollengreni me·chikmarangna, mahilarangna anga gisiko dongaia. Aro re·anggipa 2019-o covid ong·aha. Covid-ni salo anga an·tang MLA fail ong·oba, MLA man·jaoba, anga songantichi re·e mingna, merongrangko suala, ia Bollengre songonaba anga. Manderang an·chingni covid-ni somaio neng·nike janggi tanga, lockdown ong·o, an·ching saksa sakgipin dike golpogrikna man·ja, agangrikna man·ja, curfew-rang ong·a, nokoni ong·katna man·ja, ia corona sabisina an·ching bilongen neng·e janggi tangmiting, kene janggi tangmiting, ia corona sabisio anga dingtangmancha DC-chi permission ra·e mingna, anga angni MLA-oni anga chejaoba, angni manderangna, je manderangan angna ka·sae pun·achim, ia manderangko anga gisik ra·e mingna, anga 2019 corona-ni somaio anga nok songantichi re·e mingna, anga bang·pajaoba, anga merongrangko suala, aro ia unomiting anga merong sualo, party wise dakja. Angni Bollengre songdonggipani manderangko neng·nikaniko anga u·ia. Na·songni, unomiting merong brena man·ja, merong dokanrang, me·su dokanrang gimikan chipa. Unomiting anga mande basigija, jat basigija, Bollengreni pilak, Bollengreni songdonggipa manderang gimikan angni mande ong·a ine mingna, unomiting anga party wise dakja. Unomiting saoba saobade, anga NPP-o chakatani gimin, saobade angni mikkangko nike mingna, maina anga an·tangan suala jokona, uno i·baja, nakoba anga okamate mingna, iade angade party wise sualja. Ino songdonggipa gimikan angni ka·sara manderang ong·a. Mane anga ino candidate ong·e MLA ong·o, chegipa ong·ode, anga gimiknan basigija, mande basigija, jat basigija, torom basigija, dangdike on·anisa anga an·tang rimikanga. Uni gimin anga sobarang, uno miting chanchia, NPP-ni candidate-sa sualenga, nina. Candidate sualja, ino dangade dingtangmancha party-ni gitaba sualja, na·songna anga gisik dongtojaisa, gisik chasuisa anga sualenga re·babo, nimnang okamata. Platan i·batoka mande basigija suala. Bakan, kusi ong·tokaha, aro ina skangba na·song ia Bolongri songni manderang gimikan youth-rang uia, ia songo, Bolongri songo, angni nikkaoni, chonnoni, anga ia ramako re·pakronga, election-rangoba i·baronga, ia playground-o, mijao anga Republic Day-na i·bachim, unaska August 15-na i·bachim, uno anga pante bi·sarang sakgni sakgittam i·baimina youth-rang angchiko demand ka·a. Mama, chingade goal post nangengachim ia songna, iana. Goal post. Ide MLA-ni kamsaba, ia nangara. Aha, MLA-ni gre cha dabijokchim. Chingna on·ja, on·gen, on·gen, on·gen ine ku·chaka. Tangsa 2013-onin MLA ong·a, segipani Chief Minister ong·onin chingna dabiahachim. Uno miting bia power-o dongaba chingna on·ja. Na nijam rutkuja jasnirang. Anga ja·man waigenba. Anga on·ataigen basako goal post nanga. Anga antisa ja·man goal post-ko ino songe on·a. Nibo ripengrang. Anga bangtangba sakchikinrang MLA nikengjok. Angaba goldang jachiba bisonga. Da·alo angko pante bi·sarang agana. Da·al ia goal post-ko Sanjay Sangma on·jaode, haita na·songon da·alde bilsi 16, 17-ba ia goal post-ko angchi demand ka·a. Anga iko on·jaode haita na·songon budepae siangpilaba donga. Aro on·ja darangan, da·alo anga ong·esa, on·esa bimang ong·jok. Da·alde nikna man·enga. Ina skang baita sak MLA ong·jok. Maina gisik nangja ia MLA-rang. Nibo an·chingna youth-rangko nanga. Kal·chakram biaprangko nanga. Da·o gita dike goal post uiniko songode, ia songnaba katchani mikkim rasongba dongja ripengrang. Uni gimin ripengrang, anga na·songna aganna ska, chanchibo. Sako MLA tariode mai develop-rangko ra·bae man·gen, aro power-o donggipako chanchibo ripengrang. Da·o nibo 2013-o na·songni chanchia nama. Namja ong·ja bilongen nama. 2013-o Chief Minister-ni jikgipa i·baenga. Sawa pun jawa. Chief Minister-ni jikgipa i·baenga inonani an·ching ka·donga, nama develop ra·bagnok, nama service-rangko man·gnok, an·ching ino janggi tanggiparang, nama rama jal·angrangko man·gnok, namnama school-rangko, hospital-rangko man·gnok ine an·ching ka·dongachim. Bilsi bongani ja·man election ong·aha. Haita bilsi bongao sana sana bia dangdike on·a, na·song songo noko janggi tanggiparangan, songni manderangan uibatgen, sani depantena service-ko on·a, baita sak service-ko on·a. Bilsi bonga ja·man election ong·jok, angaba chakatjok. Uni ja·manode NPP government rikaha. NPP government rikjok, angade MLA-de sponsor sikajok. Dike ong·a ripengrang, biade MLA-de ong·aha. Segipani Chief Minister ong·on bia 2013-oni 2018-onade dangdikaha. Dakoba 2018-ode biade MLA-de man·jok, dakba na·songna dangdike on·na man·jajok. Na·songba ja·man chakjok, angaba ja·man chakjok ripengrang. Power-ode NPP ong·achim, dakba na·song bilsi bongan asiapjok ripengrang. Da·o dike 2023-o 27 tariko dike ong·na nangja ripengrang. Name gisik rakbo. Nibo, angni ripengrang jensalo 2018-o apsan jemang chakata. Ia nang·ni Williamnagar-ni MLA Marcuise, Baghmara-ni MLA Rakkam, Siju-ni MLA Rakkam, Rongjeng-ni MLA Jim, Pongseng, Bajengdoba-ni MLA, nibo, amang apsa ia manderang chakatachim. Na·songba social media-rango, YouTube-rango nikenggen, namnamgipa develop-ko ra·angna man·jok, an·tangni songna bilsi bong dakpre dangdike on·na man·jok. Chief Minister-ni krenge kam ka·ani, ia manderangba, MLA-rangba, an·tang power-o donge mingna an·tangni songnade, area-tangnade, namnamgipa hospital, namnamgipa block, namnamgipa rama jal·angrangko, namnamgipa college-rangko dake dangdike on·na man·jok. Dakba an·chingni Mahendraganj area-ode, an·chingde bilongen ja·man chakjok. Ripengrang MLA dongjai mingna. MLA-de donga, dakba power-o dongja. An·ching power-o dongode, baitan an·ching janggi tangna, baitan namnama an·chingni rama jal·angrangko ra·bana man·gnokchim. Angaba mingsarangkode, mijarango na·song nikenggen, block inauguration, sub-division inauguration, dal·dala college-rangko, dal·dala center-rangko kulijok, angaba mingsa minggnide haida jilmana janggi tangna saprak-prakna dake on·na man·jaoba, angaba nama nama develop-rangkode angaba bak dongpagenchim. Maina anga bini gipin ong·ja, anga bini jikgipani, anga adak bonga, aro chinga indinba family-ni mande, aro bia angna mamung saloba jeko anga dabia, mamung saloba jechakjawa. Aro bini ia song, bini ma·gipani song ong·a, Nogolpara aro Boldamgre, Bandrogon, Sirang da apsan a·chode meli janggi tangaigiparang, ia area, bini ka·sara ma·gipaniba area ong·a, unigimin bia neglect mamung saloba ka·jawa ine anga ma·sia. Aro bia angnaba dike aganronga, ia area-ode an·chingde tangdoatna nangenga. Nangade ino bang·e develop ka·na nangenga, dakon bang·e develop ka·na nangoba, anga seat-o asongjaode develop ka·na man·jawa ripengrang. Unigimin ripengrang, na·song angko bilsi 5 jakkale nibo, nama namjaode ja·mansa ma·sigen ripengrang. Jensalo anga 2018-o chakata ripengrang, anga gilja ra·esa, Nokgipa Isolko mitelesa, mandirchi re·esa, mosjidchi re·esa anga an·tang a·songna jatna kam ka·gen ine mikchetesa anga re·mikkangachim ripengrang. Unigimin mamung saloba anga kanggalni tangkako cha·jawa. Ango business donga. Anga mamung saloba scheme-rangko cha·jawa. Anga kakket anga dangdike on·na sikenga ripengrang. Angaba political chief minister-ni family-o ga·akemin angaba na·songna dangdike on·na sikenga, bini kamrangko nike, an·chingni sagi PA Sangmani kamrangko nike, aro anga bini MP je salo bia tangengachim, bini kamrangko nika, bini scheme on·arangko nika, aro ia an·chingni sianggipa PA Sangma scheme-ni gongsaba cha·gijagipa mande anga an·tang mikron tangchi nika, MP scheme-ko bini gongsaba cha·ja. Bini tour program, bini salary, bilsi 9 bia MP ong·ani salary dengse bide noktangko chalaia, MP scheme-ko gongsaba cha·ja, mikron tangchi nika ripengrang. Ua digi dake, angna PA Sangmaba mesoka, angaba angni scheme-ko gongsaba cha·jawa, na·songna dangdike on·na sikenga ripengrang. Ripengrang, bilongen kusi ong·aha, da·alo ia Bolonggrini manderang dingtangmancha angna ka·saa, anga uia aro mahilarang ino bilak injok, ia dimdakan mahilarang ino majority injok, Bolonggri A, Bolonggri B, iarang dimdakan dingtangmancha angna da·o support-ko ka·enga, aro da·alo inona i·bagipa sakanti, ua aro agre, ia Kalechoro, Kalechorni mahilarang, sambani Balughatni mahilarangkoba dingtangmancha mitela, na·songni ino chakchike da·walona meeting-ona dongpanina. I·anggipa chango an·ching bilongen neng·nikanirangko man·aha. Da·o digi dake bilsi 5-an an·ching gimataniko man·jajok man·jok, unigimin an·ching mikrakna da·o sal 13-sanjok ripengrang. Na·songba bilongen gitchijok, angaba gitchijok, angaba na·songna mamungko dangdike on·na man·ja, angaba duk ong·a ripengrang. Unigimin da·o bang·jajok, saksa MLA-ko na·songba an·chingni Conrad Sangmana on·pabo. Angaba na·songna MLA songosa, MLA tariosa, angaba na·songna gimik nangnikarangko, na·songni nangnikarangko ra·bana man·gen ripengrang. Anga bang·e aganjawaha, ge·gni da·o meeting Nogolparao dongtaia, aro chel·a chel·achini manderangba i·ba, aro light-rangba ino dongja, da·o gniba meeting dongtaia. Anga dingtangmancha dike sakanti da·alo angni ma·a pagiparangko mol·molna sika. Ia i·baenggipa 27 tariko, na·songni gamchatgipa vote-ko ka·sapae on·paode, dingtangmancha an·chingba CM-ni jamatgipan, CM-ni bak an·chingna rengsi on·rongko ra·bana, an·chingba jotton ka·na na·songni jakni bilchi kunde pae on·paode, mitelbegen. Ia kan·dike aganeno dontongna namnika, pilakkon mitela, Nokgipa Isol na·song sakantina pattichina, angni sika aro bi·a, pilakkon mitela. Mitela. Mandera·ako man·na kragipa ia meeting-ko dilenggipa meeting-ni chairman Pa Robert Sangma, mandera·ako man·na krabegipa aro na·simangni ka·sabegipa candidate, NPP party-ni official candidate Pa Sanjay A Sangma, Dolse pagipa, mandera·ako man·na krabegipa aro angni ka·sabegipa, angni ma·gipa, Madam Soradini K Sangma, ino NPP-ni dingtang dingtang gadango dilenggipa angni karimskarang, Mr. Jagadish Hajong, Mr. Tengwan Sangma, Mr. Nangring Marak, angni de gumetang, Mr. Walden Marak, jean NPYF-ni district-ni gita dilgipa ong·enga. Aro ino dingtangmancha, angmung baksa Turaoni re·bapaenggipa Turani youth-rang, ino Bolonggrini nokma, aro pilak ino sokbaenggipa angni ka·sara ma·aparang, songko nokko dilgiparang, chadamberang aro plak ripengrang. Skanggipade, anga Nokgipa Isolko mitelna sika, maina da·al ia nambegipa cholko an·chingna Nokgipa on·enga ine anga bebe ra·a. An·ching da·al tomtome name ia meetingko chu·sokatna man·ani gimin, angni gisik ka·tong gimikchi anga Nokgipako skanggipade mitelna sika. Ino Catholic mondolini angni ma·gipa pagiparang bang·a. Uni gimin plakkon Jisuna rasong. Anga ino dingtang mancha angni Muslim jong adarangko nikenga. Plak aap logon ko bhi salam alaikum. Ripengrang, anga da·al na·simangko nikna man·e aro ianona re·bana man·e bilongen kusi ong·a. Da·sio an·chingni candidate Pa Simjengni agana gita angaba kema bi·na sikenga. Maina da·al na·simang sakantina chair-rangko chinga organize ka·na man·jaha. Aro angaba bakgijani gita delay ong·eming somoi gita sokbana man·jaha. Indiba na·simang tomtome ka·sabee ia meeting-o sengsuani gimin anga bilongen mitela. Anga dingtang mancha ma·gipa dolrangko chingko rimchaksuaninaba mitelna sika, namprete da·al bisong chingna gitrangko ring·aha, bilongen name ring·aha. Aro dingtang mancha da·a chonchongipa bi·sarang jerangan an·chingna namprete, silprete chroke mesokangaha, anga bisongkoba mitelna sika. Dakple bang·a an·chingni songadamrango, A·chik a·songni dingtang dingtang biaprango bi·sarangni talent-rangko niko anga bilongen ka·sroka aro bilongen kusi ong·a. Ripengrang, da·al dingtang dingtang A·chik a·songni aroba Khasi Hills aro Jaintia Hills-ni area-rangchi re·emingna NPP-ni candidate-na angaba wenna gita cholko man·enga. Aro anga na·simangna aganna bilongen kusi ong·a. Maina je biaprangchiba da·al anga wenangenga. Anga mijal mamang an·chingni Mendipathar-ni candidate-na wenanga. Una skang Tikrikilla, Raksamgre aro Salmanpara, Ampati, uandake Khasi Hills-chiba, Mawsynram constituency-chi, dingtang dingtang biaprangchi anga re·na gita cholko man·enga. Aro gimikchin da·al NPP-ni candidate bilakbatgipa ong·enga. Aro anga na·simangna ka·dongprete aganna gita man·gen. Nokgipani ka·sachi aro A·chik a·songni manderangni ka·sachi NPP-an chechongmotgen. NPP-an sorkariko single party majority ong·e rikgen. Aro an·chingni ka·sabegipa Chief Minister Pa Conrad K. Sangmaan pilsatai bilsi 5-na an·chingni Chief Minister ong·e re·bapiltaigen. Da·al officially an·chingni candidate Simjengna anga dingtang mancha re·baha. Indiba gipin biaprango anga kobor ra·e nia manderangni aganako knaenga. Aro gimikchin Mahendraganj area-ode Simjengna an nambata ine anga iakoba sakki on·na gita sikenga. Anga bebe ra·a bia chechongmotgen aro da·sio bini agangimin gita na·simangni ka·sachi, Nokgipa Isolni ka·sachi bia chea ong·ode, na·simangna bang·bea development-ni kamrangko bia ka·gen ine ku·rachaka aro anga bebe ra·a ia plakkon bia chu·soka chong·motgen. Ripengrang, anga kan·dike NPP-ni ba chingni sorkarini kamrangni giminba aganna sika. Maina da·al chinga dingtang dingtang biaprangchi vote-ko am·engon, bilsi 5-ni sorkariko chalaiani ja·man vote-ko am·engon. Bangbango vote-ko am·jaenga, indiba dingtang mancha NPP-ni sorkarini, an·chingni ka·sabegipa Chief Minister Conrad K. Sangmani kamrangko, development-rangko ia pilakko manderangna mesokna man·ani ja·mansa na·simangni ka·sabegipa vote-ko ba na·simangni gamchatbegipa vote-ko chinga am·taienga ripengrang. Da·al ino ma·gipa dolrang bang·a. Uni gimin anga ma·gipa dolrangna dingtang mancha an·chingni sorkari maimai kamrangko ka·achim uakoba aganna sikenga. Da·al Focus Plus aro Focus scheme-ni through dingtang mancha ma·gipa dol aro chadambe dolna bang·a benefit-rangko an·ching nikna gita man·enga. Da·al Mahendraganj area-o, ia area-o mangmang 8000 manderang Focus aro Focus Plus-ni benefit-ko man·aha. Haida local MLA-ba gisik nanga ode, na·simangni palo na·simangni bimingrangko submit ka·e on·a ode, hajar 8-na bateba Mahendraganjni manderang ia scheme-ni benefit-ko man·genchim. Indiba ang·a bebe ra·a, an·chingni da·al ino asongenggipa candidate Pa Simjeng A Sangma, iako an·chingni MLA-ni pal dakaha, aro na·simangni bimingko, na·simangni dingtang account number wa plak jekon Focus aro Focus Plus-o nangengachim, iako na·simangni palo bia submit ka·e on·jok, aro da·al Mahendraganjni ma·gipa dol, chadambe dolrang, self help group-rang 8000-ni gita iano beneficiary ong·e ini laprangko man·aha. Songadamo an·ching sakantian ma·sia VEC baditana kingking bilakgipa body ong·a. Aro VEC-o baditana kingking an·ching ma·giparangni bakko ra·aniko an·ching nangenga. An·chingni Chief Minister Conrad K Sangmani somaio VEC-ni secretary da·al 50%-ni reservation-ko man·e ma·giparang iako dilenga. Iakoba an·chingni Chief Minister Conrad K Sangma ma·gipa dolna ka·sae dake on·angaha ripengrang. Maini gimin ma·gipa dolrang an·tangni village level-o aro dingtang dingtang nangnikanirangko chu·sokatna gita, independent ong·na gita, aroba leadership role-ko ra·na gita, mai dake ka·angode krengbatgen, ma·giparang mai dake bilakdakgen, ia plak-ko chanchie da·al VEC-ni president-rang, sorry, secretary-rang, me·chikma dol 50%-ni gita ong·enga. Unaba anga ma·giparangni pal, an·chingni Chief Minister-ko bilongen mitelna sika. Da·al Safe Motherhood Program-ni through an·chingni songadamrango namnamgipa scheme-ko an·chingni Chief Minister ra·bae on·aha. Aro uni a·sel, ia Safe Motherhood Scheme-ni a·sel da·al institutional delivery, hospital-o bi·sa man·aniko institutional delivery ina. Da·al ia scheme-ni a·sel an·chingni ma·giparang name hospital-rango delivery-rangko ka·na gita man·enga. Unaba anga dingtang mancha an·chingni Chief Minister-ko mitelna sika. Ripengrang, ramarangko da·al nina gita man·gen. Maina development-ko an·ching nia ong·ode, rama ja·langrang nambatengama, an·chingni school-rang nambatengama, an·chingni songadamrango hospital-rang dongama, an·chingni chadamberangna kamrang dongama, ia plak-ko an·ching nina gita nanggen. Aro sorkarira an·chingna ia kamrangko dake on·ama on·ja, an·ching iakoba nina gita nanggen. Da·al gimik development-ko an·ching niata ong·ode, rama ja·lang, school, uandake hospital, employment, ia gimikko an·ching niata ong·ode, ia sorkarian bilongen namgipa performing state-rangni gisepo ga·aka. Central scheme-rang donga, PMGSY, nangni NREGS, PMAY, jekon low cost housing ineba an·ching ma·sia. Ia gimikkon Meghalaya sorkari da·al nambatgipa performing state-rangni gisep ong·a. Congress-ni chasongo PMGSY-ni ramarangko 900-ni gitasan bisong ka·a, bilsi 8-ni gisepo. Indiba an·chingni NPP sorkarini somoio an·chingni Chief Minister Conrad K Sangma 4000 kilometer-ko ia bilsi 5-ni gisepo ka·aha. An·ching bisong bikoba bilongen mitelna nanga. Bilsi 5 inoba, rasio an·chingni candidate-ni agana gita bilsi 2-de Covid-ni a·sel bang·a kamrangko chu·sokatna man·jaha. Uni gimin bilsi 3-na kamko ka·a inesa an·chingba aganna gita man·gen. Ia bilsi 3-ni gisepo Congress, sorry, NPP-ni sorkari 4000 kilometers-ko, 4000 kilometer-ko chu·sokataha. Congress-ni sorkari bilsi 8-ni gisepo 900 kilometer-kosan ka·na gita man·aha. Da·al an·chingni songadamrango 2000 skulrangko an·chingni ka·sabegipa Chief Minister upgrade ka·e aro gital dake rike on·aha. Unaba an·ching biko mitelna nanga. Anga dingtang dingtang biaprangchi re·eming ia biaprangko inspect ka·aha. Aro je biaprangon ia skulrangko man·achim, ua biapo manderang bilongen kusi ong·enga. Maini gimin bi·sarang namnamgipa building-o namnamgipa skulo porena gita ia scheme-ni a·sel cholko man·enga. Ripengrang, anga development-ni gimin ba chingni NPP sorkarini kamrangni gimin da·al agana ong·ode, haida attam gimikba anga somaiko ra·na gita nanggen. Uni gimin angade iani gimin bang·e agan dakjawaha. Na·simang sakantiba mikrontangchi niken ine aganna man·gen. Da·al na·simangni local MLA NPP-ni ong·a ong·ode anga bebe ra·a jakkibate, na·simangni palo an·chingni Chief Minister-chi pilak scheme-rangko bia dabibatna gita man·genchim. Indiba da·alo opposition-o donge, na·simangni MLA, Mahendraganj area-na, ia bilsi bongani gisepo mamung scheme-rangkoba ra·bae on·na man·jaha. Da·sio an·chingni candidate aganengachim, Rongjeng, Williamnagar, Kharkutta, Bajengdoba, Rongara Siju, ia biap jerangon da·al NPP-ni MLA-rang donga, ia biaprangon bang·batgipa aro dal·dalgipa scheme-rangko an·ching nikna gita man·enga. An·chingni Chief Minister ia pilak area-rango dal·dalgipa scheme-rangko on·ataha. Bajengdobao Hamilton Stadium, dakple dal·gipa, namgipa stadium-ko mijao mangmang oprake donanga. A·dokgreo Chenanggre Stadium-ko a·bachengaha aro inaugurate ka·manaha. Da·al an·chingni Garo Hills gimikko 21 community colleges-ko ba People's College-ko an·chingni Chief Minister oprakaha aro je existing college dongachim, uarangko upgrade ka·aha. Tikrikillani college-ba mijao mangmang ia community college-ni bimingko man·enga. Mendipatharoba da·o gital community college ine kuliaha. Aro uandake dingtang dingtang biaprango Turaoba adita colleges-rang community college-ni bimingko man·e, government-ni dakchakaniko man·enga. Ripengrang, anga bang·e aganjawaha, indiba anga kan·dike na·simangko mol·molesa donangna gita sikenga. Maina da·al anga kusi ong·e iangna gita man·enga, angni nikanio, bilongen an·chingni candidate-na namgipa field ong·enga. Anga bebe ra·a bia chechongmotgen, aro na·simang sakantini dakchakaniko nangchongmotenga. Da·o re·baenggipa February-ni 27-ni tariko, na·simangni gamchatbegipa vote-ko chingni candidate Pa Sanjay A Sangmana on·pachina ine angaba mol·molna sikenga. Bia saksa namgipa candidate ong·a. Na·simangna kakket ong·e, ka·sae, kamko ka·na sike, ia election-o bia chakatenga. Anga bebe ra·a, na·simangni ka·sachi aro Nokgipa Isolni ka·sachi bia cheangode, ia na·simangni area-ko bilongen tangdoatna gita man·gen. Na·simangni palo dabigipa pilak kamrangko Shillong-china ra·angemingna, an·chingni Chief Minister-chi ra·angemingna, ia pilak kamrangko bia chusokatchongmotgen. Uni gimin hai da·o re·baenggipa February-ni 27 tariko an·chingni gamchatbegipa vote-ko an·ching gimatjana. Opposition candidate-rangna ba gipin dolrangna an·ching on·jana. Maina sorkarikode NPP-an rikchongmotgen. Aro ia sorkariko rikengon an·chingni gital Chief Minister ong·e ong·taigen, an·chingni ka·sabegipa jonggipa adatang Pa Conrad K Sangma ong·taigen. Aro ia somoio Mahendraganjni manderangba a·songko aro Mahendraganjko rikanio bakko ra·na gita nangchongmota aro an·ching maidake iako ino bakko ra·na gita man·gen, an·ching da·al NPP-ni candidate-ko cheatna. Unigimin na·simang sakantiko anga mol·mole, angni agananikoba ino matchotatna sika, pilakkon ino tom·tome knatimanina aro ia meeting-ko chu·sokatanina anga mitela. Nokgipa Isol na·simang sakantina patichina, A·chik a·song tangbangchina, ino donggipa pilak ka·sara ma·parang, na·simang sakantina Nokgipa bang·bea patianiko on·china, angni sika aro bi·a. NPP tangbangchina, pilakkon mitela, pilakkon walnam. Dhanyavad. Salam alaikum.